Kaping oh wahu en kohwong Samatail Koht mwohn mehkoaros. Wauneki keidi lapalap akan nan sapwellimatail ieias en pali siluh me mie, nan palien tiahk, government, oh pil mwomwohdiso. Ahi tungoal wahu oh rahn mwahu ong kitail koaros me iang kohdo kapwaiada sapwellimatail kaudok en ansou koaros. Sapwellimatail oaralap koatitiki: Kesehla mour en soupwoson Koht. Kesehla mour en soupwoson Koht. Maing ko, ni ahi patohwan wadek sapwellimatail oaralap en ansou koaros, e wia oaralap apwal ong ie en kak iang koasoi. Pwe I pahn me kaidehn ansou koaros I kin kasalehda pwoson oh wiewia en souleng mwahu nan ahi. Wahl ketin kupwurei ie oh laulaudin ie pwe I en kak iang warohng koasoia sapwellimen Kauno mahsen, oaralap kesempwal en ansou koaros. Kesehla mour en soupwoson Koht. Ia mour en soupwoson Koht me kitail en kesehla? Soangen mwekid, soangen lamalam, soangen pwoat koaros me suwed, me kin kadohwan kitail sang pahn kupwuren Kauno. Ilang suwed en sampah koaros me kin kahluwa kitail nan pwoat koaros. Ire riau me I pwukada pwe I en kak iang sair, me koatitiki: Pwoson, keieu, wiewia, keriau. Dahkot pwoson? Nan pwuken Ipru, irelaud 11, iretikitik ehu, e kadehdehiong kitail me pwoson iei kamehlele mehkan me kitail kin koapworopworki, de kaskasik, kamehlele mehkan me kitail sohte kin kilang kin asapwada. Meid irail akan me sohte kin kilang Kauno, ahpw koapworopworki ni mehkoaros, pwe iei arail wehi wehin Koht. Pwoson mehla ehu ma sohte wiewia kan. Ia wiewia kan me kitail en kesehla? Iei me sansal nan sapwellimatail oaralap en ansou koaros. Kitail en kesehla mour en soupwoson Koht koaros, kihong Krais en kihongki atail mour ansou koaros, pwe ih me kin kahluwa atail mour, oh kapwaiada sapwellime kosonned akan me kilel kihongehr nan sapwellimatail Koht. Ia mwomwen ei pahn kesehla mour en soupwoson Koht ma I sohte ahneki pwoson? Ia mwomwen ei pahn patohwan me I pwoson, e ahpw sohte kasalehda wiewia mwahu en souleng? I kamehlele me pwoson oh wiewia me wia kahluwalatail, de kihong kitail aramas en iang sohsohki kapai en iang atail pwoson oh atail wiewia mwahu kan, me kitail pahn kak pwungkihla rehn Kauno. Nan pwuken James, irelaud riau, iretikitik 14, ketin mahsanih: Eri kumwail en wehwehki me aramas emen kin pwungla rehn Koht pwehki ah wiewia kan, kaidehn pwehki ah pwoson. Ni atail pahn pwungla rehn Kauno Koht, kitail pahn pwoson oh pil koapworopworki me kitail wia aramas pil pahpa rehn Kauno. E kesempwal, kitail en ketin kupwukupwurong me pwoson Koht kaidehn sang ni pein atail wiewia, me kitail pil pahn kak kesehkihla mour en soupwoson, ahpw sang ni kupwure kalahngan, sang ni kalahngan en Samatail Koht, me kitail pahn kak kesehkihla mour en soupwoson. Kauno ketin karanehdo sapwellime ieros, pwe mehmen me kin pwosonla ih en dehr salongala ahpw ahneki mour soutuk. E ketin karanehdo sapwellime ieros, pwe mehmen me kamehlele oh kesempwalki mour de meiram me Kauno ketin wiahiong kitail en lohpwuo, ahpw kitail en ahneki koluhla oh weliakapw. Me wehwehki, kitail en pahmada atail wiewia sapwung kan, wahkohng Kauno, kapakap, oh kesehla mour mwaren mahso, oh alehda mour kapw ni atail pahn, ni atail pahn miniminiong Krais. Ni atail pahn weliakapw, ahpw kitail en kasalehda pwoson ni wiewia en souleng mwahu me ansou koaros. Maing ko, pali suwed, nan nantihong nan keret de liperet atail pwoson en papah Kauno ansou koaros. Soang kan atail pwoson pil kin mie. Pwehn kasalehda kehlail en atail papah Krais. Kesempwal. Kitail en pil katengehiong nan atail lamalam, nan atail mwekid, nan atail patohwan. Kosonned en Koht me keieu kesempwal. Ia kosonned en Koht me keieu kesempwal? Me iei, kitail en lopwuki oh mwahneki Kauno mwohn mehkot. Kitail en mweidohng Kauno en ketin tiengki atail mwekid, atail lamalam, atail patohwan koaros, nan irair koaros, nan ansou koaros. Kauno me pahn ketin sinsile kitail sang nan soangsoangen dipatail kan. Kauno me pahn ketin kakehlaka atail pwoson en papah ih, oh kitail en kak iang kesehla mour en soupwoson Koht. Oh sang ni kupwure kalahngan limpoak, kitail pahn kak iang ale kapai, ke sohso nan sapwellimatail oaralap, mahsanih, kesehla mour en soupwoson Koht. Kesehla mour en soupwoson Koht. Kauno en ketin idan oh kolale sapwellime mahsen kan, me wehkan, pwehn kak wia, pwehn padahkohng kitail sang rahnwet. Io, pwe en kak warohng sakasakar mwohn silangin Koht, oh pwon ketiket kesempwal wet, a ni souwar, I patohwan sakoro sapwellimar kupwur rosoulap, sapakin ko en ketin kaip sapwellimar irar oh lepin seipali, pwehn poahsoanehda ahi tungoal sakaradahn ahi soupwoson. Keipweni oh wahu lapalap pahn kupwuren Samatail Anilap Koht ieias. Wahu lap pahn kupwuren Lahp Nonoulong, Lampein Nonoulong. Pwelik sakaradahn wahu wet pahn kupwuren sapwellimen Kauno keidi lapalap koaros, en nan sapwellimatail miniminen mwomwohdiso Krais nan Pohnpei. Wauneki lapalap koaros nan palien tiahk oh government. Patohwan wauneki mehlel kitail koaros me wiahki ehu nan pei wet rahnwet. Sapwellimatail lepin kahso katihtihki. Piletik me kin aude pillap. I patohwan kamehlele me kitail koaros mwahngih de patohwan me piletik ieu en kak kaudehda pillap ieu, a pillap pahn uhdahn anahne keidi karakarahk, pwe piletik kan en kak kerohng loale. Ih me kahrehda ni wahu oh karakarahk, I patohwan sakoro kupwur koaros en kak lapwdingiding oh kupwuro, pwe piletik me pahn keredi ahi soupwoson, a en kak kerowohng nan sapwellimen ketiket pillap akan. Sapwellimatail oaralap mahsanih, kesehla mour en soupwoson. Kesehla mour en soupwoson. I en kak koulapohda sapwellimatail wasahn kaweid me kitail ahpwtehn kadaropwe panohr, a ni oaralap, sapwellimatail wasahn kaweid me mahsanihong kitail duwen kupwur rosoulap me Kauno Koht ketin sapwellimankihong kitail aramas. Ih me kahrehda sapwellimatail oaralap men pwurehng kakehlaka kupwuratail oh kangoangehkin kitail rahnwet, kitail en kesehla sapwellimatail ieias de mour en soupwoson akan. Nan sapwellimatail wasahn kaweid, iretikitik 12, e mahsanih, kalahngan wet kin padahkihong kitail en kesehla mour en soupwoson Koht, oh ineng suwed en sampah, oh ese kaunda nsenarail, oh momourki mour pwung oh sarawi nin sampah wet. Maing ko, I patohwan kamehlele me met kasalehiong kitail rahnwet, kitail en kak ketikihdi kupwuratail oh ehuehu kahlap en kak sarawi nan kupwuro, pwe kitail en kak warohng dahme Kauno ketin mahsanihong kitail. Kitail koaros mwahngih de patohwan me ineng suwed de sapeik me Adam oh Ihp tungoalenki, ih me kaipwihedi tepin dihp nan mwetuwelen Ihden. Ahpw Kauno sohte ketin likidmeliehirahla, pwehki kupwur limpoak me ketin sapwellimanki. Pwehki kupwur limpoak wet, Kauno pil ketikihong Moses kosonned 10, pwe kitail aramas en kak dadaur oh ieiaski nin duwen kupwuren Koht. Nan sapwellimatail wasahn kaweid, me keieun lapasang koaros, Kauno ketin ketikihdo sapwellime Iehros pwehn lokolok oh ketin pwoula pwehki emenemen kitail rahnwet. Maing ko, a ia mwomwen atail pahn kak kasapahl sapwellimen Kauno kupwur rosoulap me ketin sapwellimankihong kitail? Sang ni kahrepe kesempwal oh kapalpal wet, ahi men patohwan kapwurehla kupwuratail ong nan Rongamwahu en Sohn, irelaud 15, iretikitik 5 lel 7. Pein Krais ketin mahsanih: Ngehi me tuhkehn waino oh rah kan iei kumwail. Mehmen me poadohng ie oh ngehi ong ih uhdahn pahn wah tohto, pwe kumwail sohte kak wia mehkot ma I sohte pahn ieiang kumwail. Mehmen me sohte poadohng ie pahn lekdekla oh mengila duwehte rahn tuhkehko. Soangen rah pwukat pahn kohpene oh lekdeklahng nan kisiniei wasa me re pahn isihsla ie. Ma kumwail pahn kin poadohng ie oh ahi padahk kan kin poadidiong kumwail, eri kumwail pahn peki mehkot me kumwail anahne, e ahpw pahn pweiong kumwail. Sapwellimatail oaralap mahsanih: Kesehla mour en soupwoson. Kauno Koht en ketin kololo oh koasokohdi piletik wet nan pillap ako. Kalahngan en kupwur koaros, oh ahi tungoal sakarada, eri.